Atèri, attendrir. I cache a-z-atèri l' viande, il cherche à attendrir la viande. Atifé, vêtir drôlement. Wétèz come il èst atifé, regardez comme il est vêtu drôlement. Atincion, attention. S'n atincion èst assatchîye, son attention est attirée. Ratinde, attendre. I ratind l'avion, il attend l'avion. Atire, attirance. Ène bèle atire pour mi, une belle attirance pour moi. Atèlér, se mettre au travail. I s'atèle a s' boutâdje, il se met au travail. Atèlér, atteler. L'ome atèle ès tch'vau, l'homme attelle son cheval. Atauchî, interpeller. Dj'é atauchî m' vî cousse, j'ai interpellé mon vieux camarade. Atombé, bien échu. Ça s'reut atombé, cela serait bien échu. Ètonwè, entonnoir. C'èst pus aujî avou in ètonwè, c'est plus facile avec un entonnoir.